Czemù Kaszëbi mają w herbie grifa? Dôwno, dôwno temù Pón Bóg zwòłôł na naradã wszëtczich królów, ksążãta i włodôrzów wszelejaczich kańtów swiata. Waji je wiele, rzekł Pón, ale kòżdi nôród je jinszi i czim jinym sã w dzejach swiata òdznaczëł. Temù dzysô jô chcã waji nadgrodzëc i dac znanczi na wdôr tegò, że wa jesta bëlnyma mòjima słëgama. I tak kôzôł Bóg wëżłobic królóm, ksążãtóm i włodôrzóm miastów na jich tarczach przënôlégającé jima céchë. Jednëch òdznaczëł jaką roscëną, jinszich jaczim zwierzãcã abò jaką rzeczą. Włodôrzowi Kòscérznë dôł Bóg w céchù miedwiedza i rzekł: Wa dôwôta mie co rok słodczi miód. Môta tej miedwiedza. Włodôrzowi Gdini rzekł: Wa dôwôta mie i lëdzóm w Pòlsce rëbë. Niech bãdą wają znanką. I wëżłobił jima dwie rëbë. Czej przëszedł król pòlsczi, Bóg rzekł: Të jes baro mądri i môsz wiele szëkù. Cebie nicht nie dobãdze, bò të jes jak òrzéł, wòlny ptôch. I wëżłobił królowi pòlsczémù òrzła z rozcygnionyma skrzidłoma. Czej przëszedł ksążã kaszëbsczi Swiãtopôłk, Bóg namëslił sã i rzekł: A co të bë chcôł miec? Wa, Kaszëbi, jesta sparłãczony z Pòlską. Tej mòże dostónieta téż òrzła, ale Pòlskô mô biôłégò, a wa mdzeta mia czôrnégò. Panie Bòże, rzekł Swiãtopôłk, chòc më, Kaszëbi, sercã jesma z Pòlską, to mómë nad mòrzã swòjã zemiã i bronimë naszégò mòrza jak lwë. Môsz prôwdã, ksążã. Za tã dzyrskòsc wajim znanką niech bãdze grif. Pół lew, a pół òrzéł. Tak hewò Kaszëbi mają swój céch. Czôrnégò grifa na żôłtim pòspòdlim.